Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Эндр мана һарцд. Элстгортрансин парк 20 шин автобусмудта болхмн, намрар эдн маршрутд һархмн. Лаганя болн Баһ Дөрвдә райодт зөв уга һазрт хог-бог хайсн учрар СпецАТХ-н директор ялла харһв. Царцаха сөрлһнд инновационн технолог олзлгдхмн. Хальмгин тәрәнә һазрар эврән нисдг аппарат олзлгдхмн. Ода эн болн талдан төрмүдин тускар тодрхаһар. Хальмгин Толһач Бату Хасиков арбитражн зарһин көдләч Любовь Васильевна Макаренкод «Хальмг Таңһчин эдл-ахуна ачта көдләч» ачлврин темдг болн удостоверень бәрүлҗ өгв. Көдлмшин үүлдврин ик зунь, 49 җилмүдиг эдл-ахуд өгсмн. Сән өөдән медрлтә, шүүҗ авсн кергтән дуран болн даавран өгч, ведомствин көдләчнрт сән таал тогтана. Эн ачлвр авхин өмн өдр болһн күцәсн ик көдлмш бәәнә. Таңһчин һардач Хальмгин төлә олн җилдән сән кевәр көдлҗ йовснд Любовь Васильевнад ханлт өргв. Иим улсас мана эндрк бәәдл тогтна. Эднә орулҗах тәвц мана җирһл-бәәдлд үзгднә. Эн хөөннь чигн мана баһчудт үлгүр болх гиҗ Хасиков темдглв. Элстгортрансин автопарк 20 шин автобусмудта болхмн. Симбирск автобусин завод 17 суудг ормта көлгнә презентац давулсмн. Элстин администрацин толһачин цол цаг зуур дааҗах Алдар Лиджиков көлгүд хәләв. Балһсна автобусин онцнь йиртмҗин газар көдлдг көдлгүр болв. Эн учрар түлән икәр олзлгдхш, йиртмҗд ик харш күргдхш. Эн көлгн эрмдгтә улс йовхд тааста. Цуг автобусмуд аһар киитрүлдг оборудованьта. Эн намрар техник эклҗ көдлхмн гиҗ Лиджиков темдглв. Лаганя болн Баһ Дөрвдә райодт хог-богиг зөв уга һазрт хайсн учрар СпецАТХ-н директор ут тоодан 45 миңһн арслң мөңгнә ялд тусв. Йиртмҗ харлдг прокуратур шалһлт кеҗ, административн дааврла харһх кергин материалмуд региона Росреестрүр йовулв. «Шишлң автомобильн эдл-аху» региона оператор болҗ цуг таңһчар хог-бог хураҗ көдлнә. Болв иим төр региона хотл балһснд болн райодар бәәнә. Олн давхрта гермүдин өөр богар дүүрсн контейнермүд, хаҗуднь эврән зөөҗ һарһх тосхлтын хог-бог, хайсн хуучн шинрдг үзҗ болна. «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн-улсин төсвәр түрүн болҗ регионд чиңнүрин болн габаритин бүртклһ кедг автоматическ пунктс углгдхмн гиҗ Хальмг Таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерств зәңглв. Эн пунктс орн-нутгин опорн замин тоод ордг Яшкуль — Артезиан — Комсомольск региона хаалһст болн региона цуг олзлврин Городовиковск — Сальск хаалһст углгдхмн. Чиңнүрин болн габаритин шалһлт кедг автоматическ пунктс габаритин, чиңнүрин, теңглин болн энүнә то болн зааг медүлҗәх болн давҗ йовх көлгн ямаран чаңһар йовҗ йовхиг медүлхмн. Цуг эн тоотыг хаалһар углгдсн датчикүд тодлхмн. Оборудовань өдр-сө уга кемр үлү аца ачсн болхла үзүлхмн, эднә төлә машид зогсах керг уга болҗана. Иим комплексмүдин һол күцлнь хаалһин девскриг үлү ачҗ зөөҗ йовх ацанас харслһн болҗана. Ик аца зөөдг машид хаалһ эвдсн деерән одахн эс гиҗ шин яссн хаалһин участкс эвднә. Эн җил мана таңһчд региона болн бәәрн тоод ордг 117 дууна зам ясгдҗ, бәәх некврлә ирлцүлгдхмн. Хор күргдг царцаха сөрлһнд инновационн технологь олзлгдхмн. Така сарин 29-д 880 гектар һазр шинҗлгдв. 51 гектар һазрт царцаха экономическ меҗәһәс давҗана. 43 гектар һазрт царцахас эд-бод кегдв. Түрүн болҗ Хальмгт эн көдлмшиг агродрон олзлҗ давулгдв. Иигҗ кесн көдлмш әмтнд болн эргндк йиртмҗд харш күргл уга көдлмш давулх арһ өгчәнә. Лаганя район эн шин эв-арһиг түрүн олзлв. Эн эв-арһ олзлсн учрар үлү химикат цацл уга болн һазр-усиг хорлл уга кергиг күцәх арһ өггҗәнә. Агродрон олзлҗ тәвн зун гектар һазр эд-бод кегдв. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 14 аюлта йовдл учрв. Энүнд йисн күн әмнәсн хаһцв, 22 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн 20 күн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн һурвн иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 6943 шиидвр батлв. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.